Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, jirbey tohon ka so boro boobo ga ne i na ngey wane WhatsApp bloqué no, hala mate no ngey ga te ka ngey wane WhatsApp hanse. To, insha Allah, i wane hunkuna video ra, i ka i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine nin kulu kaŋ bay kaŋ i na ni wane WhatsApp bloqué, mate kaŋ cine ni ga te ka ye ga kand'a, insha Allah. Amma hala ba i ga furo araŋ se video ra, ni hima ga bay hala ifo no ni te WhatsApp se kaŋ i na ni wane WhatsApp bloqué. So, insha Allah, i ga ci araŋ se hari yaŋ kaŋ da ni na te WhatsApp ra, WhatsApp ga ni wane WhatsApp bloqué, kaŋ ni si ye ka hin ka WhatsApp feeri da ni wane lamba din, insha Allah. Hari sintina day, nin kulu kaŋ bay kaŋ ni wane WhatsApp kaŋ go ni portable ra sohõ ya-cine, GB WhatsApp no. To, kulu ma tabbatandi kaŋ ni go borey kaŋ ra WhatsApp ga hin ka ni wane WhatsApp bloqué lokaci kulu cine. Da i ne WhatsApp, WhatsApp wo iri hinka hinne no kaŋ ga ci WhatsApp hanna, kaŋ ngey hinne no ni si du problème day da waasi. WhatsApp wo fo? WhatsApp Business go no, yaadin mo no i gonda WhatsApp Messenger. WhatsApp iri hinka din hinne no ni ga du Play Store ra. WhatsApp kulu kaŋ ni di kaŋ ni mana du a Play Store ra, wala binde App Store ra, kulu ma tabbatandi kaŋ manti WhatsApp hanno no. WhatsApp wo da ni go ga goy nd'a, kulu ma bay kaŋ i ga hin ka ni wane WhatsApp wala daabu. To, boro yaŋ mo go no kaŋ i go ga goy nda WhatsApp hanna day no, amma i na i wane lambey bloqué. To, ngey mo, ifo ga ti i wane problème? Hari sintina day, ma tabbatandi kaŋ borey kaŋ araŋ day go ga faakaaray groupey ra no, ni si ga ni sanni yaama, ni si ga hay fooyaŋ laali yaŋ samba. Zama waati kulu kaŋ cine ni du boro iddu wala boro iyye kaŋ koy ka ni wane lamba din report, WhatsApp ga ni wane lamba daabu kaŋ ni si ga koy WhatsApp. Yaadin mo no, ma si soobay ga partager borey se. Hari kulu kaŋ ni du, ni wo ga ni partager day no borey se, a ma soobay ga koy borey do. Yaadin mo no koyne, ma si soobay ga borey daŋ group ra. Boro yaŋ go no kaŋ i si ba i ma ngey dake group ra. Ni ma ne doole doole kala ni ma bora daŋ group ra. Wo-din ga naŋ WhatsApp ma ni wane lamba bloqué kaŋ ni si te WhatsApp. To, insha Allah, nin kulu kaŋ bay kaŋ ni du problème wo-ne, sohõ i ma furo i wane vida ra, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka wo-din bonza, kaŋ ga naŋ WhatsApp ma ye ga kande araŋ se a WhatsApp. Insha Allah, da araŋ koy ga wo-ne te, i ga araŋ hin ka araŋ no semaine fo, wala binde heure 24, insha Allah, araŋ wane WhatsApp wo ga ye ga ka. A kuuyaŋo me day ga ti semaine fo. Insha Allah, da ni wane WhatsApp wo, da manti taali boobo no ni te i se, heure 24 ra kulu ni wane WhatsApp wo ga ye ga ka, insha Allah. Kaŋ manti ni kukandiyaŋ, i ma furo i wane vida ra. Hala ba i ga furo i wane vida ra, i ŋwaaray araŋ ga alfarma. Ma si dinya nda hari kaŋ ga ti abonné yaŋ. Da TikTok ra ni go ga i wane vida guna, ma abonné se. Da YouTube wo boŋ mo no, ma si dinya nda hari kaŋ ga ti abonné yaŋ. Ni ma si dinya nda haro tunandi se, insha Allah. Araŋ ma video partager a ma to i wane ɲa fo sinay do, kaŋ ga naŋ boro kulu ma du wane nafa. Kaŋ manti ni kukandiyaŋ, i ma furo i wane vida ra. Ok, masha Allah, mata kaŋ cine ni go ga di, sohõ da ni furo ni wane Google Chrome ra ya-cine. Da ni furo ni wane Google Chrome ra, sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka, ni ma hantum i se ya-cine, mata kaŋ cine ni go ga di, sohõ i ma furo jina. Ok, masha Allah, mata kaŋ cine ni go ga di, sohõ ni ma ka, ni ma hantum i se WhatsApp support help. Sohõ ni ma lancer i se ya-cine. En même temps da ni na lancer i se ya-cine, ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine, mata kaŋ cine ni go ga di. Ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine. Sohõ mate no? Ni ma ka ne beene wano wala sintinay wano, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. En même temps da ni cliquer a boŋ ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine, mata kaŋ cine ni go ga di. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka neewo, ni ga di en même temps laabo kaŋ ra ni go. Da laabo kaŋ ra ni go, manti a lamba din no i banda ni se, ni ga hin ka naanu neewo, ni ma koy, ni ma suuban laabo kaŋ ra ni na ni wane WhatsApp feeri, kaŋ ga naŋ ni ma du ni wane laabo, ni ma suuban ni wane laabo kaŋ ra ni na ni wane WhatsApp feeri, ya-cine mata kaŋ cine ni go ga di. Ok, masha Allah, iri wo sohõ Nigeria no iri go. En même temps laabo kaŋ ra ni go, a ga kande ni se. A ga hin ga te ni go Nigeria, ni wane lamba Niger wane no. Sohõ ni ga hin ka a ye Niger boŋ, ni ma wane sambu i se, insha Allah. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka neewo kaŋ ni go ga di sorrayze, ni wane laabo banda, ne sorrayze hinkanta wo do. I si ba kala day ni ma daŋ ni wane telephone liimara noodin. Sohõ ne mo ni wane email address no i ga ba ni ma daŋ neewo kaŋ ni go ga di. Ni ma ye ka tabbatandi neewo. Sohõ ni ma candi ka ganda ne, ni ma guna Android boŋ no ni wane WhatsApp wo i na bandi, wala iPhone, wala binde Web, wala binde KaiOS, wala binde Other. Sohõ ni ma ka ka suuban i se. Sohõ message no ni ga hantum i se neewo. Manti message iri kulu kaŋ ni du no ni ga hantum i se. Sohõ mate no i ga te? Iri ma koy ka message kaŋ i ga hantum i se ne, nga ne neewo, iri na gisi neewo. Sohõ message kaŋ ni ga hantum i se ne, ya-cine mata kaŋ cine ni go ga di. Sohõ iri ma ye banda kaŋ ga naŋ araŋ ma di a ka boori. Message ne ya-cine. Sohõ message kaŋ ni ga hantum i se ne, ya-cine mata kaŋ cine araŋ go ga di. Araŋ ma guna, a ma boŋ ni ga ni kaŋ capture. Sohõ iri ma sintin dalla dalla. Mata kaŋ cine ni go ga di message ne, sohõ nangu kaŋ ni di daŋ: Dear WhatsApp committee team, my account has been banned and I read all you term and condition, but I did not violate any of them. Can you help me unban my WhatsApp and I will keep following you team. So mata kaŋ cine wo ni ma di condition. Thank you. So mata kaŋ cine i ga na hantum da wane. Inshallah, i ga na hayo araŋ ga di a écran boŋ da ni na capture. So da ni na capture, ni ga koy ka na hantum noodin, wala binde ni ma hantum kayna kayna ba takarda no go ni se, inshallah, da ni na hantum. So mata kaŋ cine ni na hantumo te ka ban, ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga di i ga daŋ ni se next. Sohõ iri wo i si ta iri ma hantumo te zama ni di iri mana hay kulu daŋ neewo. Ifo se no iri mana daŋ? Zama iri wo sohõ a sinda liimar kulu kaŋ iri ga ba iri ma recover. Mata kaŋ cine za ni to ka hantumo daŋ ka ban, ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se next. Da ni ka ni se, za ni to ka hantum ne next wo boŋ i ga kande ni se ok, ni ma naanu ok se ni ga di kaŋ message wo ga koy. Inshallah da ni wane te i se, heure 24 ra, da manti ni wane WhatsApp problemo ba gumo no, i ga na ye ni se. Da a ba gumo a ga hin ka ni no semaine fo wala semaine hinka, han fo i ga ne ba handu afooyaŋ. So mata kaŋ cine ni wane WhatsApp goyo kaŋ dumi ni te a boŋ, taalo kaŋ dumi ni te a boŋ, kaŋ naŋ i na daabu, nga no ga naŋ ni wane WhatsApp i ma za longa hala i ga na feeri, inshallah. Ay ga tabbatandi kaŋ da ni na wane te, inshallah, ni wane WhatsApp a ga ye ka ka, i ga ye ka kande ni se, inshallah. Ne mo no i ga ne